Vondoag woa jie seenen, woo wie Ieedschocken, Sipplen un wekje von de aundre tiedje Dinja saten woaren. Welcome to ons Channel, Tus oppem Hoff. Wie sent eene Famielje von näajen. Wie wausen un koaken soo väl von ons Äten tus oppem Hoff aus et mäajlich es. Ekj hop, jie kjennen von ons waut lieren un uk metmoaken. Mucht jie eene scheene Tiet haben, dit Video de Lenjd to kjikjen, waut wie vondoag doonen. Un vejät nich, wan jie dit jleichen, dän Subscribe-Button opptodrekjen. Hallo aula. Vondoag sie wie wada trigj. Ekj weet, daut es nu aul sea lang, daut ekj nich hab mea een Video oppjeloden. Ekj hab Froagen jekjräajen, wuarom, aus waut oajch es, ooda wuarom see nich mea Videos seenen von mie. Nä, daut es nich oajch. Bloos, wie sent sea, sea drock jewast. Ekj sie nu bloos nich tojekomen. Ekj haud wäajen Eagle bie ons oppjeschnackt un bloos nich Tiet jekjräajen toom toopstalen. Oba vondoag well ekj junt hia nu een Video wiesen, waut wie haben de latste Tiet em Goaden jedonen. Dit es aul nich von nu gaunz kort, daut es aul von eene Tiet trigj, oba ekj woa toopstalen un junt wiesen, waut wie jedonen haben. Un lota woa jie uk noch wada mea seenen. Ekj jleew, wie sent de gaunz drockste Tiet nu veleicht wada een bät äwa met Eenheitslevings, nu wie wada wajchjetrocken un haben daut aula trajchtjerieemt, oba nu, jo, nu woat je daut dan soo drock sennen, met buten aule Sorten Sachen, nu woat scheene Tiet jäwen. Es noch äwent noch windich, oba jo, wie woaren doawäajen em Goaden aul veschiedne Dinja schaufen. Wie sent dit Joa em Goaden een bät lota un haben lang nich soo väl jesat aus waut wie jeweenlich wudden haben. Oba ekj well junt wiesen, waut wie doonen. Un wie wellen doawäajen noch, haben jeplont, een grooten Goaden to saten. Wie haben uk een Fruchtgoaden jesat. Soo, von Fruchtbeem woa jie näakjstet Mol seenen, waut von Fruchtbeem wie haben un woo wie dee saten doonen un soo wieda. Wie woaren je dit Joa noch nich Frucht kjrieen, oba doa well ekj lota mea von räden. Soo, vondoag nu dan, well ekj junt wiesen von de Dinja, waut wie dan nu aul haben em Goaden jedonen. Hallo, vondoag see jie mie wada em Goaden. Nu hab jie aul een poa Mol bloos waut jeseenen, woo wie aun ons Hus schaufen un rom moaken toom wajchtrakjen. Un nu well ekj Sipplen saten. Dit es noch en dän Goaden, wua wie nu noch wonen, waut jie dit Video woaren seenen, wua wie aunjetrocken sent. Oba wie wellen hia Sipplen saten. Wie haben ons Goaden doa noch goanich reed, daut wie doa kjennen waut saten. Sipplen motten oba tiedich jesat. Dit es aul een Wajch waut ekj doo. Soo, daut mott eejentlich auf, wie woaren hia saten, dan woa wie bloos bie ons hia besorjen. Soo, wie wellen schwind nu zemorjes de Sipplen enne Ieed brinjen. Un dan woa wie wada doa fa schaufen. Wie haben dit Joa lang nich soo väl Sipplen aus wie verhäa jehaut haben. Ekj well noch een, waut Sorten lota saten, dee well ekj doa bie de aundre Städ saten. Oba vondoag well ekj dise dan nu enne Ieed brinjen. Soo, nu daut ekj dise Rieej hia jehoakt hab, waut locker es, nu doo ekj met eene Kjikjsplot aunteekjnen, wua wie wellen saten. Es dit, wua jie seenen kjennen, dan doo wie aule aundre Lach. Like hia, dan doa, dan hia, dan hia. Un daut es eene feine Moot, wua wie doonen de Sipplen to saten. Wie doonen dit Joa hia nich fresch Kompost oppschedden, wäajen wie hia Mustard haben mank jerieet, waut hia wausen deed. Wie woaren dit Joa nich hia Kompost oppschedden, wie woaren mol seenen, waut daut es, dit waut doonen. Soo, ekj hab väl de Froag jekjräajen, waut von eene Sipplen. Un dit es, waut von wie nu doonen saten, Texas Legends, dit sent Short Day, waut de weinja Licht brucken doonen. Soo, ekj hab hia een, twee, dree, veea, fief Packasch. En jieda Pack sellen at least veea Dutz sennen. Soo, ekj jleew, doa woaren een Stekj 50 en jieda Pack sennen. Ekj woa dee aule opmoaken un dan woa wie aunfangen to saten. Soo, hia kaun jie daut nu seenen, wua ekj aunjeteekjent hab. Dan doo ekj hia bloos met dän Finja bat mien ieeschtet Jelenkj een Loch puksen, dan komen de Kjinja un dee doonen doa ne Sippel nen. Un ekj doo bloos aule aundre Lach. Dan hia soo wudd ekj doonen soo. Un dan hia un soo. Emma soo vehäwen. Un wan et met groote Sipplen sent, hab ekj eenjemol de Lach too kjlien, dan motten see sikj dee jrata moaken. Soo, Sipplen sent jesat. Daut sitt noch nich no väl. Oba dee woaren boolt soo wausen, daut see soo scheen nu. Ekj woa hia bloos met äwa sprinklen. Wie haben dit Joa, ekj jleew, mau haulf soo väl aus to Joa. Soo, wie haben eene volle Rieej. Un dise Rieej es nich mol haulf voll jeworden. To Joa hab wie dree Rieej. Soo, daut es een Doonen. Wie haben soon soo drocken Farjoa dit Joa jeplont. Wie woaren ons mea von de lotre Sipplen saten. Soo, ekj well daut een bät met faustspolen, wan doa een bät soo Wint es bie de Wartlen, daut daut fein faustjespolt es, daut dee kjennen fein wausen. Daut näakjste doo wie nu onsen Kompost no Hus holen, waut wie opp de aundre Städ emma äwa de Tiet jemoakt han. Kompost moaken, daut dieet een bät lang, soo daut es nich soo waut, waut wie bloos wudden jlikjjeltich äwa sennen hia loten. Soo, wie doonen daut eefach opploden un fieren ons daut doa no onse niee Städ, daut wie daut doa aum Goaden woaren brucken kjennen. Wäajens fresche Ieed, frescha Goaden, daut woat ons doa soo hendich väakomen, wan wie doa aul kjennen fuaz aunfangen han met Kompost. Soo, wan wie daut oppjelot han, dan doo wie daut hia no dise Städ fieren un ekj jlikj daut dicht biem Goaden auftoloden. Daut ekj daut nich too wiet bruk fieren. Mau soo blift daut aulmols daut aun een Enj to fieren, waut aun daut du hast fa eene Well, oba doano daut dicht biem Goaden utschedden, dan darf daut aul nich soo wiet fieren. Un doa haft ons de Trailer nu aul soo hendich väakomen. Ekj jleew, daut es daut baste Dinkj, waut wie ons jekofft han. Soo, vondoag es schlieslich de Dach, wua ekj ons Goaden well een Cover Crop nopp seien. Un nu soo, daut see aule unja Wota. Wie doonen doa un soo, ekj weet nich, wua wie han, soo, doa doo wie wausren. Un wie motten Wota no een Pomp, un doa irjens wua es de Schlauch soo twee, nu haft et hia wie schild. Oba ekj well doabie. Ekj well hia daut Sot nopp streien. Un ekj well junt wiesen, waut wie hia nopp streien wellen. Dit es Mustard. Opp Dietsch wudd daut, jleew ekj, Samp sennen. Dit es Sunn Hemp. Ekj well von beides. Un dan woa wie, wan wie daut Sot ieescht nopp jestreit han, von dee Klompen Kompost doa äwa streien un daut vehoaken. Un dan woa wie daut äwa wausren un dan, wie han noch, ekj jleew, 5 ooda 6 Wäakj, waut wie wellen disen Goaden aunsaten. Un dan saul daut schmock groot jewossen sennen. Un waut wie doa wieda woaren met doonen, woa ekj junt uk wiesen. Un dit doo wie doatoom, daut saul bätre Ieed sennen. Un dit es eene Wajch, wua daut bloos väl bäta schauft, fienen Sot dicht to streien met soon Sträakjes, disen. Un dee haft noch bätre, un doa woa wie nich mol aun de Wrang dreien. Jo, daut Sot nopp streien haud wie ons soo hendich jemoakt, oba daut Kompost nopp, daut es nich gaunz soo hendich. Daut mott wie dan noch aula doa eefach nopp fieren un daut vehoaken. Soo daut wie daut Sot dan fein een bät Oajel unjajeschett han. Un daut es noch een bät eene schwoare Oabeit, oba dan darf wie nich mol no de Gym foaren, om onse Kjarpasch exercisen, dan kjenn wie daut tus oppem Hoff doonen em Goaden. Soo, nu sent ekj aul wada bie de aundre Städ, bie dän aundren Goaden, bie de oole Städ. Un nu well ekj mie aul dise Boden no Hus brinjen. Soo, mott sennen, woat waut aufjejäft. Bie dise haud ekj aul de Wasserie utjenomen. Daut es goa schwoa. Dit Bad haft sea väl Parasoll. Soo, ekj well bloos daut Bad seenen hia rauf to ritschen, daut Parasoll hia wausen loten, wäajens wie woaren disen Hoff hia noch een Stekj besorjen. Un wan et dan soo goot trigjkjemt, dan es goot. Väl Tiet toom Wausren woa ekj hia nich han. Oba ekj well dise hia aula raufnämen. Un dan dise Boden han aula hia enne Merr han de Stang. Hia es eene un dan wada eene unja uk. Soo mott sennen, sajcht daut hia, wua ekj kaun raufritschen, aus ekj doa waut moaken saul, Ieed fuat schauflen. Hallo, nu sent ekj wada trigj. Soo, nu ha wie jistren doa un soo fresche Mäa met Kompost nopp fieren, nu wausen wie daut doa. Nu well ekj dise Goadenboden, waut ekj hia soo stonen ha, dan ha ekj doa wua noch eent, dee well ekj doa un soo han. Doa besied daut, waut doa een Heenahock jeft. Oba ekj weet nich gaunz nä, mie lat daut soo, daut es doa een bät too hemplich. Soo, ekj well veleicht seenen, es von de Maunsmenschen wäa boolt waut tus sent, mien Maun ooda onse Junges. Un dan kjennen see mie daut veleicht met soon bät waut trigjkjleewen, daut ekj daut nich aula met de Henj bruk. Soo, soo aus ekj jistren jeschaufelt haud, om daut aula to beschauflen, like, haud ekj noch kjeenmol aun een Dach. Soo jo, wie wellen seenen, aus wie ons dise Goadenboden kjennen doa han. Un dan mott seenen, aus wie kjennen boolt aunfangen to saten. Soo, dän Tiet waut ekj luren doo, daut doa wäa saul no Hus komen, toom mie daut doa jlikj kjleewen, woa ekj dee beid, doa besied de Gaustank, dee Boden seenen mie reed to moaken. Daut Fensta doa un soo, daut es mien Kjäakjenfensta. Soo, hia un soo en dise beid Boden, doa besied de Gaustank, doa well ekj mie Parasoll un Cilantro saten. Wan daut es dan, waut ekj enne Kjäakj meist aule Dach bruk, also väa Ummel. Un jie woaren seenen, doa ha ekj een poa groote Bieta Papia, soo daut woa ekj doa unja spreeden, doa nich Onkrut derchkomen, un dan woa ekj mie daut voll Ieed schedden, un dan sie ekj uk aul boolt reed toom saten. Soo, dise kjliene beid Baden, dee sent voll Ieed, dee sent gaunz reed nu toom saten. Un dän Tiet, wua ekj dit hia haud jedonen, hauden see mie daut hia soo jlikj jeschlapt, ooda jlikj jekjleft, waut emma. Un nu weet ekj nich gaunz jeneiw, aus ekj well de Baden doa aula han, doa es Papia han, dee doa aula han. Un dan met een Messkoa, ooda met jan Wäagen von jan Klompen aula voll fieren. Ooda aus ekj well wachten bat opp de Wäakj, bat ons Trakta trigj es, daut es enne Späd nich groot. Un dan wudd ekj mie doa kjennen emma een Bad han. Un dan hia tweschen foaren met een Traktaschaufel un schedden daut doa nenn. Un dan de tweede Bad un soo stoakj, dan wudd ekj nich doarom soo väl Ieed fieren. Soo, mol seenen, waut ekj mie woa eenich woaren. Veleicht woa ekj wachten, wäajens mie doonen goot miene Musklen, wiels von jistren soo sea schauflen. Soo, next, nu woa ekj derch dise Doos Eadschocken gonen. Ekj well dise saten. Un ekj see emma doano, daut ekj well een sea fein, ooda twee nate Uagen aun de Eadschock han. Dise haft hia een grooten, doa een naten un doa een sea kjlienen. Soo, dit kaun ekj nich soo rajcht seenen, woo ekj dee wudd aufschnieden kjennen. Hia es een sea, sea kjliena, ekj jleew nich, daut dit wudd waut halpen. Soo, ekj woa dise bie gaunz loten. Oba soo es dise, dee haft hia soo een poa feine un hia soo een naten. Soo, dee kaun ekj aufschnieden un jeft mie dee twee. Ekj woa dee fa nu en dise aundre Doos nenn. Un dan, dit leg ekj emma een poa Doag verhäa to doonen, ea wie dee saten doonen. Un de Uasoak fa daut es, daut dee een kjlien bät bedrieejen kaun. Soo es dise Sied, wua eena dee aufschnieden deit, dan doonen dee nich gaunz soo leicht vefulen enne Ieed. Un dan ha wie dee doa een poa Doag drieejen loten. Soo, dan nu woa ekj junt noch wiesen, woo ekj dee dan woa utflieen un dee drieejen loten. Soo, ekj ha doa een grootet Papia. Un hia well ekj de Eadschocken nu aula utflieen. Dee woaren wesse gaunz hia sennen. Soo, hia wia mien Mic doot jegonen. Ekj vetal junt ieescht waut. Ekj weet nich, waut krakjt, oba ekj woa daut hia dan soo goot aus ekj kaun nu lota dan noch erkjlären. Soo, aul dee aufjeschnädne Eadschocken, dee woa ekj hia opp de Papia nu soo hanlajen, daut de aufjeschnädne Sied no bowen jedreit es, soo daut daut drieejen kaun. Un ekj woa mie proowen opptopaussen, nich dee too sea toopschieren. Un dit es woo et dan sitt. Un daut es hia een Storage Bin, wie doonen doa nich bie kjeelen, nich bie heeten. Oba doa sent Fensta, wua ekj opmoaken kaun, daut et mea derchpusten kaun. Soo, ekj jleew, daut woat jrod fein daut Wada sennen buten uk, daut daut woat sea fein dise Eadschocken hia von bowen een bät bedrieejen, daut wie dee boolt woaren saten kjennen. Soo, wie wellen doa Papia unja, dikjet Papia, Doosenpapia unja, toom daut wie daut Krut kjennen een bät dolla kontrollieren. Dit sent 10 Träabaden, dit sent de jratste, waut ekj ha. Soo, ekj deed daut hia gaunz opp Enj. Un hia ha ekj mie uk jeräakjent dan en soon Hup äwa to moaken, waut de Schauten daut jäwen. Soo, un nu es daut, waut ekj ha äwa de latste Tiet jelieet, daut es needich, daut wie onse Goadenbaden doonen secha moaken, daut dee jlikj stonen. Un dan deit daut Wota bloos no eene Kaunt rannen. Soo, wie woaren daut hia jlikj moaken, secha moaken, nich eene Akj väl hecha aus de aundre es. Soo, wie woaren een Bad opp eemol. Daut ha wie doa nu, wua daut stonen saul. Nu woa ekj daut foadich met dän Trailer hia tweschen bäkjen. Un dan woa wie ieescht mol bie daut Bad waut nenschedden. Un dan derw wie daut nich aula met eene Messkoa schauflen un doano fieren. Soo, nu ha ekj dän Trailer hia biejebäkjt. Un jie woaren seenen, dit, waut wie hia han, dit es Kompost, waut noch goanich gaunz vekompost es. Soo, daut es de Uasoak, wuarom ekj bloos daut ieeschte Bad, wiels sonst dit veleicht soo bie haulf voll. Woa wie hia soo Stekj nämen. Un dan bowen well ekj fienret. Soo, wäarent de Junges Jan doa voll schauflen, well ekj hia schwind saten, soo ekj doa een bät no, oba nu ha ekj Trubbel. Mien Schlauch es entwee. Nu woa wie dän ieescht mol fixen. Soo, dan steit et mie bie gaunz naut. Gonna try it in. The garbage? Yep. Yeah, that's... So, un nu hab wie hia bloos een Kjistje noch bloos Saunt eefach nenjeschett. Soone Ieed, aus wie hia jeweenlich han. Nu woa wie daut veschauflen un dan noch een bät von soon Kompost, waut gaunz reed es. So, nu sie ekj reed toom hia saten. So, fa soon Fienet aus Petazelj, waut soo schwoa oppkjemt, well ekj nu een Haundüak brucken. Ekj haud daut hia utjefungen. Dit es een oolet Haundüak, daut es aul opp Städen aul meist derchjewoschen. So, dan well ekj nu daut Wota soo stoaten, aus ekj dit Joa deed. Ekj haud utjefungen, daut schauft bäta un kjeem daut leichta opp. Un ekj ha soo dit, waut ekj dit Joa selfst ha oppjenomen von mien Petazelj, waut schossen deed. So, krakjt von daut, dit well ekj brucken. So, daut es nich soo, waut ekj mie ha jekoft, so ekj bruk nich soo spoaren. Oba ekj well jlikj dit gaunze Bad met soon Stopp besaten. Wäajens daut deit emma bäta, wan daut pinkjlich fresch deit, un ha wie een pinkjlich freschet Petazelj. Ekj well hia een bät met Haunt streien. Un ekj saj uk äwa, een Petazelj deit bäta, wan eena daut jlikj too dicht deit, so. Wan daut lota too dicht es, dan woa ekj daut waut utrieten. Un jo, daut bäta stieren. So, ekj ha veleicht soo bie een Dredel. Un dan drei ekj wada un dan mol wada, daut ekj veleicht daut aundre Dredel un dan soo stoat wada. Un hia ha ekj een bät, dit es hia eefach een bät jekofte Ieed. Un daut woat soo utjedrieecht, so ekj haud een bät Wota nenn, nu es daut hia aul noch, ekj trakj nich soo väl naut. Ekj well een bät von daut äwastreien. So. Dan saul daut reed sennen, daut daut kaun wausen. Un nu woa ekj daut bät moaken, sure moaken, daut ekj daut mau naut hoolen. Un daut es uk de Uasoak, wuarom ekj dit Haunduak brucken well. Wäajens dan blift daut een bät bäta naut. Un dit Haunduak woa ekj hia rauf nämen, soo schwind aus ekj see, daut doa waut aunfangt opptokomen. Ekj woa bloos een bät Steena brucken, toom daut hia hanlajen, soo daut daut nich woat oppflieejen. Un hia woat daut noch een bät goot windich. So, ekj woa bloos soone naute Steena brucken, nich too groote, daut daut too schwoa es. Un wan ekj ieescht eemol see, daut doa een bät Spetskjes väakomen, dan näm ekj dee doa fuaz rauf, daut Haunduak doa fuaz rauf. Oba Parasell, daut kaun een Stekj 3 Wäakj dieren. So. Nu kaun ekj daut Haunduak doa bowen loten un daut naut moaken, daut trakjt daut fein derch, soo daut daut soo fein schauft. So, nu es daut aul wada mea Doag lota. Un entlich ha wie de Baden doa nu mol aula voll Ieed jeschett. Nu well ekj vondoag plaunten. Ekj ha mie vondoag disen Ama voll Sotich metjenomen. Doa sent mea veschiedne Sorten. Waut Schoblen, Jalmäaren, Beeten un soo waut doa steit. Un daut es waut hia vondoag saul enne Ieed nenkomen. Wie haben aul eewel soo scheenet Wada jehaut. Saj ekj well daut doa schwind saten, daut daut uk kaun aunfangen to wausen. Dan kaun ekj junt eemol een bät wiesen. Hia soo en dit Bad ha ekj. Hia sent eene Rieej soone Schoblen, waut bloos naute Stiera jeft, de jreene Schobelschooten. Un doa sent eene Rieej soone Schoblen, waut doa oppranken doonen. Un dan well ekj mie hia waut moaken, waut doa oppranken deit. Un dan kjrieen dise Schoblen Schooten. Oba Schoblen, dee en naut stoot, waut dee wudden aunfangen to droagen. So, ekj ha hia dit gaunze Bät Rum tweschen. So, enne Städ daut ekj daut Rum dan nu bloos fa däm ha, un doa loten Kjrut wausen, woa ekj doa Radiesjes saten. Wäajen Radiesjes, daut diat mau 28 bat 32 Doag, bat wie dee kjennen utrieten. Dan, bat de Schoblen groot jenuach sent, dan ha wie de Radiesjes doa fuaz. So, wie daut doa han, wua Rum tweschen es, doa woa ekj noch Päpakrut saten, ieescht waut een bät läach blift, dan kaun ekj daut Rum gaunz brucken. Ekj ha noch kjeenmol soo een Stekj Jalmäa Sotich jehaut, waut doa eene Schal rom haft, opp Enjelsch nanen dee sikj pelleted. Daut es waut rom, daut dee nich gaunz soo kjlien sellen sennen, daut eena dee bäta kaun eewel plaunten. So, mol seenen, es waut daut woat sennen. Dee sent een bät diera, mol seenen, woo dee woaren wausen. Un dan es et bie Ieedschocken saten. Ieedschocken doo wie emma een bät deepa saten, soo daut es dan emma een bät eene schwoare Oabeit, dee Ran doa dan to moaken, oba leichta woat emma. Un dan eefach bloos de Ieedschocken enne Ran nenn. Un de Ieed trigj oppschedden un daut wotren. Un Ieedschocken dee een bät lenja bat dee oppkomen, oba jo, daut es nich soo väl Oabeit met Ieedschocken. Hallo, nu es et aul wada een poa Doag lota un nu sie ekj wada trigj. Un nu ha ekj schlieslich miene gaunze Rieej Baden hia aunjesat. Fa dee von junt waut mie jefroacht haben, woo väl Tiet ekj dit ooda daut saten doo, dee derwen dit Joa nich no mie rechten. Ekj ha uk gaunz mieeschte dit Joa lota jesat aus waut ekj jeweenlich well. Un ekj ha noch waut Dinja, waut ekj aus dän Sommagoaden. Dee hop ekj woa ekj nich met lot sennen, wiels daut es daut nu noch too tiedich too. So, nu daut lua ekj noch een bestje. So, mien Goaden hia bie, ekj well junt meist noch wiesen, nu daut ekj latst mustard un sunhemp saten. Daut es fein oppjekomen. Daut saul nu bloos wausen, waut daut een bät jrata es, wiels daut dol haben un mank iedrieren un doa saul daut dan een Sommagoaden jäwen. Un dise Baden hia hab ekj dan nu Jalmäaren un Beeten un Riewen un celery, opp Spaunisch, like, es daut apio, ekj weet nich, waut de dietsche Nomen doafäa es, Selot. Un waut hab ekj noch jesat? Ekj hab noch Päpakrut un Radiesjes. Plus daut aules. Daut es waut ekj en dise Baden nu hab. Daut es daut aules, waut daut kolt lieden deit. Un daut es oba aul von de 9. Moaz. So, nu hab ekj schlieslich frie, wist daut haud ekj 2 Wäakj aul, oba nu hab ekj daut äwa jedonen. Oba jo, Schoblen haud ekj daut en de aundre Baden noch waut. So, nu woa ekj dan, mott ekj mau dit waut posten. Oba dit woat dan nu aules sennen fa dise Video. Un ekj woa junt lota dan mea Videos brinjen von woo de Goaden wieda deit. Ekj hop, jie haben daut jlikj un wie seenen ons lota. Bye.